Mu kizuwa kia 11, mu kididi kia masoladi oso mu Luanda, o kafunga ka ixi João Manuel Lourenço wa mudilekela mu veji ia sukina, Manuel Domingos Augusto. Makamba, jindandu, athu avulu akanimongana atokala mu kisangela kia nguvulu ya Angola, a i mudilekela ni Manuel Augusto, a i mufunda. O kafunga ka ixi ni muhatu we a i mudilekela ni Manuel Domingos Augusto, kwifwa kwa tuxila ni kikote ku muxima. Oso jinguvulu a i mubana o kikote kiau kwa mwiji mu kithangana kiki kia kikote. Akwa jingeleja kwene kwexile phala kusamba, phala kubinga kutululuka phala o mwiji wavindama.